Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta na sangap i jala na bisuk i. Dison ahu nuaeng na laho mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na binaen. Jala adong dison komen ni amanta, ise i, Inang? Yanto Samosir. Yanto Samosir, inna. Dokkon da, Inang, ma dia ma pollungna asa nialusan. Songon on. Santabi, asa hupatigor da. Molo si Raja Sonang ndang marga Pandiangan i. Oh. Alana molo marga Pandiangan, anak ni si Raja Lontung Sipaitolu do i. Oh, i ma pollungna. I ma jo parjolo. Gabe ma di pollung ni damang on. Asa hupatigor, inna damang ate. Alai manurut roham nga tigor be ate. Jala nga sai mulak-ulak hudokkon on. Molo ompungku manang ompungta si Raja Sonang on marga Pandiangan. Nah, tapi amang, ho ndang ibaen ho marga Pandiangan, i lomom ma di ho amang. Jala nga sai mulak-ulak hudokkon muse. Di tingki ngolu ni ompunta si Raja Sonang on, ndang adong be jolma na so marmarga ate. Jadi na hudok tu damang, molo ompungta si Raja Sonang i marga Pandiangan amang da. Molo naeng patuduhononmu di portibi on ndang marga Pandiangan nimmu, molo naeng bunihon ni damang marga ni ompungta i, lomom ma di ho amang. Alai molo ahu, poda na hujalo sian ompungku si Raja Sonang Pandiangan i, marga Pandiangan do ompungku si Raja Sonang. I do sidohononku tu damang. Jala didok damang muse. Anak patoluhon ni si Raja Lontung Toga Pandiangan, i do marga Pandiangan, inna damang. Memang toho do anak patoluhon ni si Raja Lontung Toga Pandiangan amang. Jala mulai sian i ma adong marga Pandiangan sahat tu toru. Antong sude pomparan ni ompunta Toga Pandiangan sahat tu toru songon ari on marga Pandiangan ma amang jala boru Pandiangan. Isi ma adong mulai marga Pandiangan amang da. Jala songon tudosanna manang tabereng, ompunta Toga Sinaga, mulai sian i ma adong marga Sinaga dohot Situmorang. Dohot tu anggi doli, Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar, tu toru ganup-ganup marga. Alai lak dohononmu muse ndang marmarga ompunta si Raja Sonang i, memang na tangkang do ate amang. Ulala, gonggong ni roham on ate. Alai i ma amang, torushon damang ma na rohami. Alai ndang sanggup ho amang patigorhon manang palurushon ompunta si Raja Sonang Pandiangan i molo songon i do pollung ni damang. Jadi horas ma di damang ate. Gabe ma Inang, dia muse pollung na komen na laho masuk, dokkon da Inang. Non, ai na ganjang komenna on. Gabe, dokkon da Inang ma. Molo Pandiangan di jaman milenial on, generasi keturunan keempat do na huboto. Asa hudok tu hamu, anggo sasintongna, hamu do na sala. I ma jo, ai ganjang-ganjangon ni. Ai dia do salana nangkin ate? Molo Pandiangan di jaman milenial on, generasi keturunan keempat do na huboto. Asa hudok tu hamu, sasintongna hamu do na sala. Oh, gabe ma. Jadi on do dohononku tu damang. Padenggan damang jo sungkun-sungkun ni damang on, manang hata ni damang on. Asa binoto mangalusi. Jala di dia kesalahan i, dokkon damang. Alai holan on ma amang. Maun dok mauliate ma hita nian di pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, anak patoluhon ni si Raja Lontung i, na tongtong pomparan ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan, Pandiangan pande dohot Pandiangan situan suhut, patuduhon marga ni ompunta i. Alai didok damang ma songon i, hamu do na sala. Ibege ompunta i ma ate dohot namborunta i amang da, pollungmi. Jala rimang-rimangi damang ma i di roham. Gabe ma di damang. Ah, dia muse Inang pollung. Lanjutanna. Nunga jelas-jelas marga Pandiangan ndang adong be. Boh. Alai hamu pinompar ni si Raja Humirtap pamalo-malohon mempertahankan marga Pandiangan. Hape tong do otik marga Pandiangan ni. Oh. Versimuna i. Gabe ma di mana? Di damang. Pamalo-malohon. Ai dia horana pamalo-malohon amang? Ndang adong. Nunga jelas-jelas marga Pandiangan ndang adong be inna. Boasa dohonon ni damang ndang adong Pandiangan? Alai di halomoan roham ate ndang tarida Pandiangan i ate. Alai ndang diboto ho, ho sandiri do Pandiangan i amang. Ingkon emosi ho nian amang, molo holan ahu mamangke marga Pandiangan i. Alai lak barani ma damang mandokkon muse ndang adong Pandiangan. Amang, jaloonmu do amang na hombar tu na ni hatahonmi amang da. Jaloonmu do sogot i amang. Na manjalo i ise, ndang dagingmon do? Na manjalo tondim sogot di ari parpudi. Aro gasak damang mandokkon songon i. Jala ahu ndang muruk, ndang emosi, daong. Naeng mangagohon Pandiangan i amang. Naeng i halomoan roham mangagohon Pandiangan i amang. Daong, ndang sanggup ho amang mangagohon marga Pandiangan i. Ai na so diboto ho do amang, ai ho do Pandiangan i. Alai ndang di ahu roham, ya sudah. I do sidohononku tu damang. Jala dia muse nang. Alai hamu pinompar ni Raja Humirtap i ma pamalo-malohon mempertahankan marga Pandiangan. Hape tong do otik marga Pandiangan versimuna i. Gabe ma di damang. Inna roham ate, hami pomparan ni ompungnami si Raja Sonang, ibuat hami do lomo-lomonami marsibaen margana, gabe do hami torop inna roham ate amang. Umbaen na gabe jala torop ndang alani pangidoanmu i amang da. Ndang alani na nituntun ni lomo ni roham, asa gabe torop pomparan ni ompunta si Raja Sonang i. Boha. Nunga turpuk i amang dilean panompa i, marhite tangiang ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan, marhite tangiang ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan, marhite tangiang ni namborunta si Tolu Sadalanan, dohot ompunta boru, boru Simbolon i amang. Ndang alani tangiangmu amang, manang pangidoanmu asa torop amang da. Alai holan on pangidoan ni ompungki dohot namborungki dohot ompungku boru Simbolon na lambok malilung i. Alai dung torop ma songon ari amang, iagohon damang ate. Iagohon ho ate. Alai holan on amang, baen ma silomomi, ulahon ma silomo ni rohami. Alana jaloon ni tondim do sogot na niulahon ni angkulam di tingki ngolum on. I do na hudokkon tu damang. Ndang hasolsolanmu sogot i amang. Ingot pollungki. Ndang hasolsolanmu amang. Alai holan on ate. Mandok na so inantusanmu ma ho isi ate amang ate. Ah, jadi pingkiri damang ma amang da. Jala molo ahu ndang emosi dison, ndang muruk daong. Alana poda nunga adong hujalo sian ompungku raja na sangap i amang. Gabe ma di damang, boti ma. Lanjutan, oh, adong muse. Ahu do sahalaman on. Gabe, dokkon da inang dia pollungna. Molo hami pinompar ni si Raja Sonang nunga membentuk marga masing-masing, jala ribur godang marpinompar di luat portibi on. Gabe ma inang. Nangkaning nunga tu alusi be i masalah tu torop manang ribur ate. Jala hami pe nunga dibaen hami marganami masing-masing. Alai ingot amang da, poda ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan, poda ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i. Aha ma podana amang? Boasa suanonmu amang buhu di ruas? Ingot damang. Nunga adong dibaen ompungta na sangap i gollit-gollit manang aturan-aturan, alai dirombak pomparan i dung di pudian ni ari on ate. Jadi ho ma nidokna i amang, manuan buhu di ruas, hape nunga adong be buhu dohot ruas dibaen ompungta i. Torus on damang ma na binotomi. Alai molo ahu amang, patuduhononku do ompungku si Raja Sonang i na marga Pandiangan tu liat portibi on amang da. Gabe ma jala horas di damang. Lanjut. molo gabe. Ah. Sada sungkun-sungkunku tu hamu. Molo gabe Pandiangan do pinompar ni si Raja Sonang sude, patudu hamu ma jo tu hami tano warisan ompung Raja Sonang di Urat. Gabe ma, gabe unang, sian i alusan. Molo gabe Pandiangan do pinompar ni si Raja Sonang sude, inna ate. Jala unang didokkon damang gabe Pandiangan. Daong. Jala sian awal nunga hudok, ndang adong pemaksaan. Ai di pomparan on do dung di toru amang gabe lupa. Gabe lupa. Di tingki na pabolak jampalan ompunta si Raja Sonang Pandiangan tu tano Onan Runggu, tano habinsaran, marga Pandiangan do imana amang da. Jala nga mulak-ulak hudokkon. Pitu sundut sian ompunta si Raja Sonang tu toru ipangke do marga Pandiangan. Dung di toru on pe, dung di ho pe amang, asa iparsoada ho na so marga Pandiangan ompungku si Raja Sonang i. Jadi jalo damang ma hombar tu na niulam amang da. I do sidohononku. Jala taringot muse. Patudu ma jo tano ni ompunta si Raja Sonang di Tano Urat, inna damang. Warisan. Manang warisan, gabe ma. Na di tanggal 28 bulan na lewat i, godang do na mandokkon songon i jala. Dakkolak ho be amang. Hulala di ginjang ni 10 halak nunga adong mangkomen i laho patuduhon di dia do tano warisan ni ompunta si Raja Sonang molo na marga Pandiangan di mana? Di Tano Urat, inna. Jala nunga hubaen boa-boa. Ro ma hamu tanggal 28, disi do ahu amang paimahon. Sadari saborngin ahu disi paimahon na manungkun sisongon i, na mangalului sisongon i, na tanggal 28 bulan na lewat i, asa ro, asa hupatudu di dia tano warisan ni ompunta si Raja Sonang. Songon ari pe amang. Ro muse pollung ni damang. Molo na gentleman do damang, unang melalui utupan i be damang. Lean nomormu. Asa mangkatai hita langsung halakna tu halakna. Andigan roham, rade do ahu. Naeng patuduhonku tano warisan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan di Tano Urat, rade, 24 jom, rade do amang. Asa unang lamu martele-tele amang da. Nunga hupaboa i jala hudokkon, alai ndang adong na ro. Ro muse pollungmu amang. Boi hupaboa, alai ro ma da. Andigan didok roham, ari na denggan, ari na lehet, pajumpa hita, asa hupatudu amang da. Alai songon on. Saotik nai sidohononku tu damang. Alai ndang mangihut tu ho amang, ndang marguru tu ho, daong. Asa hualusi, hatami do baenonku mangalusi damang. Di tingki na borhat ompunta si Raja Sonang Pandiangan na pabolak jampalan tu Onan Runggu. Boha? Holan imana sandiri do, holan imana sandiri do na bertugas dison, holan imana sandiri do na marhoas dison, rup do on amang sisada pangulahonon dohot hahana ompunta si Raja Humirtap Pandiangan. Ndang holan imana amang da, adong do na rap kerjasama do na dua on marhite poda manang bisuk na niajarhon ni panuntunna, i ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Jala halak on na dua do na marsipaula, i ma na nidokna patunggal solu sahurungan dengkena. Halak on na dua ma amang da. Sian tao dohot sian dolok, sian tao dohot sian dolok. Boha? Nunga gabe raja ompunta si Raja Sonang Pandiangan di Onan Runggu. Adong do dibege damang. Alai ndang na mangihut tu ahu mangalusi hatami. Boha? Adong do sian pomparan ni ompunta si Raja Humirtap i. Dia, i dia do adong parbagiananku inna, alai palias ma amang da. Palias. Mardosa ahu mandokkon i molo hudok tu damang. Alai asa sombu roham, asa iboto ho golli-golli ni pangidoanmu on, hombar-hombar ni on, umbaen na hudokkon i tu damang. Jala rimangi damang ma. Ndang disi pomparan ni ompunta si Raja Humirtap naeng mangido dia, ndang, palias tongka. Hita pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, anak patoluhon ni si Raja Lontung, na mandihuti poda ni ompungta na sangap i, siboto adat dohot siboto uhum. I do sidohononku tu damang. Asa pingkiri damang angka hata dia na laho sidokkonon ni damang. Gabe ma di damang. Dia muse inang? Lanjutna. Oh, adong muse. Sahat tu sadari on, tano warisan ni Ompung Raja Sonang tu angka pinomparna di Onan Runggu do, jala musak tu Pangaribuan. Oh, gabe. Di Onan Runggu. Ah, memang di Onan Runggu ma tanona, ai disi do imana na pabolak jampalan amang da. I do. Jala ndang marganjang-ganjang do. Molo taringot na tu Pangarantoan. Tu Pangaribuan. Ai dung di Toro on, dung pinompar i Toro, laho mangaranto tusi amang da. Dung di pomparan di Toro amang, laho mangaranto. Angka pabolak pangarantoan di dung di Toro, dung sinuman on amang. Piga-piga generasi sian hita tu ginjang. Jadi i do umbaen na laho, ndang holan tu Pangaribuan. Godang, tu luat na asing godang. Molo i do. Alai ndang domu hulala sungkun-sungkun ni damang on. Tu YouTube na hubaen on, ndang hona. Jadi na hudokkon amang, ririti damang jo, pollung ni damang, na laho sidokkonon ni damang. Jolo pingkiri, asa manungkun ho. Jolo pingkiri amang da, asa manungkun ho, asa boi hona tu poda na hupasahat on. I ma sidohononku tu damang. Gabe ma. Jala songon na manguduti angka komen na masuk. Dison ahu nangen na laho mangalusi komen na masuk tu YouTube. Adong muse dison na mangihut komen na masuk sian amanta Benny Pandiangan. Benny Pandiangan, gabe ma inang, dokkon da inang ma dia ma pollung ni amanta si Benny Pandiangan i ate. Molo dibaen pe film karton ndang sala i na tua-tua, asal ma tu ara na denggan tujuan ni kartun i. Boha muse ma dibaen kartun film Tuhan Jesus. Intina na denggan do i sude tujuan. Gabe ma. Songon na mangalusi hata manang komen ni amanta Benny Pandiangan. Boi ma i amang, masuk roham ma i ate, film karton na binaenna na dangka angka na di YouTube, YouTube i ate. Ala ni aha, asa ditolopi damang, ndang sala inna damang ate. Ala na ndang ditanda ho dope amang sitoho ni sitohona, ise do amang borunta guru Sodungdangon, guru ni guru pardolok na timbo i. I do umbahen na ditolopi damang ndang sala. Nah, jala ditolopi damang pe muse. Umbahen na so ditanda ho dope amang sitohona, ise do namborunta si Saroding boru Pandiangan i, i do umbahen na ditolopi damang ndang sala. Alai, molo songon pribadingku, molo songon tu poda ni amang borungku dohot namborungku, ndang hombar be songon on. Baenon ate. Holan mambereng film-film kartonna i ma jo panonggorta amang. Bege damang da, tangkas. Mambege soarana i ma jo hita amang. Songon soara ni aha ma amang. I do sa hudokkon amang. Tanda hita jo amang borunta guru Sodungdangon i. Tanda hita ise do namborunta si Saroding boru Pandiangan i. Asa tadok pollungta amang. Ala ni na hurang di damang partinandaon, i do umbahen na ditolopi ho, ndang sala inna. Molo songon tu namborunta dohot tu amang borunta, maralo disi songon i amang. Ndang disi level ni amang borunta dohot namborunta baenon tu film karton. Ndang na film-film si Unyil i amang, manang cerita si Mardan, daong. I do sa hudok, itatanda jo ise amang borunta i amang da, dohot namborunta i. Jala, i do hita songon on, apalagi pomparan ni hita Batak, khususna Batak. Nunga mandihut-dihuti pardi parpehina. Mangihuthon parluar negeri. Hape na di hita sandiri hita tinggalhon. Nunga lupa hita di bona na binaen ni ompunta si Raja Batak. Jala, molo adong na hurang tangkas amang, gabe, dokkon da inang, dokkon damang, asa hualusi amang. Gabe ma di damang si Benny Pandiangan, horas ma amang.